Tadi tantang masalah tari disambah, kok laweh lah batampi, butak lah basuduik, india lah baurung, buliak lah baurung, mati lah jaleh panampu, lah bakatian kito tantang itu. Iyo. Baa ruponyo kini mah, musim tano kandak lah buliah, pintak lah balaku, lah sanang kasuruah dalam ati, lah sajuak dalam kiro-kiro. Lah dapek kato ka disabuik, lah tarang jalan ka ditampuah. Alah tarang jalan ka ditampuah, amuah lah basasak, batangkai batiak, lah batimpo, basado jatuah, apo lah dipabuik. Kok bajalan ndak sadang salangkah, kok bakato ndak sadang sakali. Iyo juo bakato urang, kok nan kuriak iyolah kundi, kok nan merah iyolah sago, jikok nan baiak iyolah budi, jikok nan indah iyolah baso. Iyo. Indah baso karano di rokok, rokok sabatang lah languih, indak nan rokok amak, rokok ambo karano iyo. Iyo. Baiak budi karano siriah, siriah nan alun dimasakan. Ramo-ramo tabang malayang, malayang ka Koto Tangah, banyaknyo 44. Indak carano alang kapalang nan talatak di tangah-tangah, di lingkuang kito nan rapek. Badantiang bunyi bungka jalo, kanailah anak pado balang, badantiang bunyi carano, tandonyo siriah nan lah datang. Baa ruponyo pintak jo pinto dek kami, ateh namo silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Siriah salai kito cabiak, pinangnyo kito gatok, sadahnyo kito paliak, santonyo kito jujuik, dimakan sakapua surang, labiah sakapua elok bana. Iyo. Tabilang sampai tu, Mak? Sampai, Bang Udo. Sampai, Mak. Baa ruponyo, Bang Udo, Bang Udo tadi, tapi sudah pun Bang Udo mengimbau, karena ini amak dan ulama tidak pandai membuka masyarakat, Bapak Ibu, pada Facebook dan juga ada pada malam ini. Iyo. Baa ruponyo, Bang Udo. Rata-rata pucang dulu dibawa kuliah kaji, biasa kato dulu tibo mambuek sendiri. Iyo. Batamu sambah manambah, kato duo, siriah jo pinang, nan katigo, adaik basulasi. Iyo. Baa tantang nan duo parakaro, kok ijin jadi mau jadi lagi dulu. Baa tantang ini, ndak ada ambo kok dapek surang kato dibuleki, dapek duo, dapek basamo dilawan kato duo pakai. Basusuai jo bunda-bunda. Picak, jadi mulut sabuliah picak, nasihat barangkek mulut sabuliah picak, dalam segala kata bagian picak dari balakuan. Iyo. Karano ado buliah sampai di duo batigo dek apo tadi, buliah itu kan tu pakai batigo mau cerita. Sampai, Mak, tu? Sampai, Mak. Lah. Jadilah, Mak, baru suai dek Mak, sabalun kato ka bajawek sinan runjang bilangan. Di Mak ado duo tigo. Kato surang dibuleki, kato baduo dipaduo, kato basamo dipabaa. Iyo. Nak manariak kato jo mupakaik, mananti ambo sabanta, kan bantuak tu tadi, Mak. Bana, bana. Baa ruponyo dek tantang itu, Mak. Dengan insya Allah, Mak, balapangan. Kalau itu dulu. Bagantiang itu, Mak.